ТӀой-Юртара Мурдал хезавий? Уча хеза. ХӀанз тӀехьашка масса дӀабаьнначул тӀехьагӀа шоллагӀа йоагӀача поколене хинначарех вар вахьа Мурдал. Мурдал кӀани Ӏумал царел воккха хинна вахьа. Мурдали, Мурдал зӀамагӀвар, лаьттар Элбазара вахьа, Довлакъердара Ӏумар, охшан. Элбазара кӀани МаӀи Ӏусман акхар воккха вахьа Мурдал. Мурдала дӀаяхийта делегаци яр. МаӀи Ӏусман юкъе, 24 шу даьнна хиннав хьа цу хана МаӀи Ӏусман. ГӀаьзи кора МаӀи Ӏусман. إلى إخواني الكرام أهل قرية طي. ИбрахӀима хьадайтад. السلام عليكم ورحمة الله ورضوانه، آمين. وبعد، فنعلمكم أيها الإخوان، نحن موسى بن بعك. بعك устаз мурид ва. Цун воӀ вар Муса. Ва Джугурхан. Насухь, Насухь бин Джугурхан. Лохи хьаалцус. الجموسين، وأين من قرية أوتر، ويوسف بن زيبل من قرية الإسخان. Тхо виъ ва тешал деш бар. Оаха виъне тешал ду, укхун Ӏаяздар баккхалар йоах акхар. Кхы дӀа боккхий устаз мурдаш дахийта къамаьлаш дераш. والذكر فيما يحتاج فيه إلى طرقش. Вот طرقش малув, туркхий вазифат, обязанность фий, шиннел дукха туркхат вий ший, кхо. ЯӀни, иштта хаттар Ӏийса баха баш. ونحن توليناهم علينا في كل الأمور. Вай дӀахьош болча наькъа, вай хьалха баьха нах ба уж туркхаш, амираш ба уж вай. فإن أهل قرية أوتر قد تولوا عليهم طرقش أربعة. ХӀа, Овтар Хьажий юкъе волаш виъ туркх оттаваьвар. وأهل قرية الإسخان قد تولوا كذا أربعة. Илисхан-Юрта виъ туркх оттаваьв. وأهل قرية جموس قد تولوا كذا أربعة. Гумсе виъ туркх оттаваьв. وأهل قرية ملجخي قد تولوا كذا. Мелчхе виъ туркх оттаваьв. فإن الطرقش يخرجون الفدية ممن لم يحضر إلى الذكر وليلة الزيارة بلا عذر. ДӀаювц шарӀан бехказло йоацаш, оршот бийсанна хьа ца венаш сага туркх гӀоттох бокъо я туркхий. Бехказло малагӀа яр, كحضور ضيف хьаьший венна воккха. أو لخدمة لا بد منها, е цхьан гӀулакхага хьажа вагӀа воацаш, объекте ва хьо, дежурный ва хьо, кхыча ва хьо, унахошка кхоачаш ва хьо, рузбане хьа ца воагӀаш хьа Ӏе йиш йолаш, жамаӀате ца воагӀаш хьа Ӏе йиш йолаш, цу Ӏузр. Из цар юсар. حيث شاءوا، فإن منع الفدية, гӀоттох дац аз аьнна духьалвале, من أدائه، ولم يعطها، لا يذهبون إذا دعا ذلك الرجل مانع الفدية ولا ينظرون إلى خدمته. Цунна дика мо лорадергдац яхар, из хьоадаву юртах. حتى تاب, тоба де, وندم, дехке ве, عما صدر منه، وتضرع, хьаста, وجاء إليهم, кӀалхаргда Сулейман, عليه السلام, хьа ца вале. وإذا فعل ذلك المذكور ينظرون إليه. ТӀаккха къоабалвергва цар яхилга да из. فمن لم يرض لهذه المذكورات، فكأنه لم يرض لما يحتاج لطريقة الحج كنت قد نصر. Укх балха раьза вац из, как будто Хьажий тӀарикъата раьза воацаш санна ва из, йоах цар. فمن وقع منه التقصير في تزويج ابنه كهو وتزويج بنته لغيره كإخراج النقد زائدا على العادة المعتاد، فإن التركش يفعلون منه ما يشاءون من إخراج الفدية وغيرها من التعزير. Мехка латташ дола урдал совнагӀа урду а даьха, или и кхы-кхы шарӀо ма дий яха хӀамаш да, саг хьайоалае, дӀайохийташ. Цунна гӀоттох бокъо я цар. ГӀоттох бокъо йола моттигаш малагӀаш я хьаала тхона, яхаш, хьо ежа моттигаш я уж. Лаьца яхаш мехка юкъара ваӀид дехе гӀоттох бокъо я цар, яхар да из. فنعلمكم أنا نشهد بإخراج هذه المذكورات من الفدايا من موسى بن بعكي ومن نصوح بن جكرخان وأين من، وغيرهم ولو كبيرا. ЗӀамига вале а, воккха вале а, гӀоттох бокъо я цар. Из гӀоттох бокъо яха къамаьл Хьажийгара хьадоахалга, оаха тешал ду оаха виъ саго, боккхий жер хьаьннарг оаха кхар. Хьалха. ومعلوم أن التركش يخرجون الفدية من الوضيع والرضيع والصغير, зӀамига, воккха аьнна къонах къоаста ца веш, ممن كسل بالتقصير مخالفا للشرع, шарӀан духьал долаш дола цхьа хӀама, сий долаш дола, шарӀан духьал долаш дола хӀама дӀадаьчоа гӀоттох деза цар. مش بترك الصلاة والجمعة بلا عذر. Рузбане хьа ца воагӀаш из Ӏийнаш сага гӀоттох деза, шарӀан духьал ва из аьлар Ӏайно. Тешал хьаду Ӏайнас аьнна, оаха а тешал ду Ӏайнас аьнна, 1330-й год малагӀа дар духой? 1910 году хьадаь къамаьл да хьадар. 1910-й год Ӏаяздаь къамаьл да ер. Ӏайно тешал ма ду аз къамаьл устазо хьадаьрга, яхаш, тӀа Ӏайно тешал хьадеш. وليست للفدية قدر معلوم من المريدين، بل يخرجون بسبب ما صدر من المريدين المقصرين. إن كبر التقصير فكبير، وإن، гӀода боарам бац. Преступлени хьежжа, доккхий, доккхий, зӀамига дар, зӀамига дар. ثم نعلمكم أن خدمة كبير المريدين, тхьамади бокъо фуд тӀаккха. أن يعلم الورد، يعني أن يلقي الورد, талкъин оал-кх из. لمن يريد أن يسلك في طريقة الحاج كنت مبارك. Вирд лаца безам болча сага вирд хьалхадаккха байӀат дар. وأن يخبر المريدين عما يعلم من هذه الطريقة البيضاء، أو بما يعلم من هذه الطريقة البيضاء. Укх тӀарикъата шийна ховш дола хӀамаш де, къамаьл де. وأن يجيب لمن يسأل من هذه الطريقة بما يعلم, шийна ховш дола къамаьл дӀаде шийга хаьттача. والوعظ بالخير والمودة بينهم المريدين. Даим мурдашта юкъе барт хургболаш дола къамаьл латтаре. والنهي عما يخالف الشرع الشريف. ШарӀан духьал мел долча хӀамах нахьи деш латтаре. Малув ер къамаьл хьатӀаяздеш дий хьона, тешал хьадеш вар? نحن المستكتبون, Насухь бин Джугурхан, Муса бин Бак, Юсуф бин Зайпал, Ӏайна, وغيرهم من كبار, боккхий мурдаш цига багӀа багӀаш, هذا والسلام. والمستكتب عثمان بن معي. 1330-й год. Са наьна да Мухьаммад-молла Арабханов, Ӏаьла из мел дика ва са. Ӏаьлий цӀагӀа бийсаш я Арабханов, Ахьмад-молла хьийха, Зайн-Ӏабидий шерик хинна волаш ва, лаьтта волаш ва. Цунга нах кехат дийша саг хьава, ер алар да деза хьона. Цунга МаӀай Ӏусмана хьаденна, цо са даьга хьаденна, сога хьакхаьча кехат да ер. شاء الله. Ӏайна къамаьл ер ма дий. Цу рузбане дӀа ма йоах. Рузбане дӀа ца вода, шарӀан духьал ваьнна Ӏийнар, цунна гӀоттадоха деза, раьза веций из, Хьажий тӀарикъата раьза вац из.